Buăl oei mơ̆ng tơdrong tơdă 'Măn jơ krao khan rim năr lăm Oneway Radio hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang hlôi đei bơih lăm tơdrong arih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih, lăng mă kiơ̆ kơ hla ar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ buăl gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Lăm sơnăm oei adruh tơdăm, lu bơ̆n pơtơm blŭng a tơchĕng kơ tơdrong arih tơ anăp, ưh kơ adrô̆ tơdrong hŏk pơhrăm dah tơdrong bơ̆ jang, hăm tơdrong hưch wă păng wă pơjing ŭnh om. Bu bu lăm lu bơ̆n mă ưh kơ 'maih wă chă bơngai hưch wă guăng 'lơ̆ng kiơ̆ kơ kơdih. Mă lei lơ wơ̆t lu bơ̆n ngăl lăng kơ guăng 'lơ̆ng gah 'nguaih, akâu jăn, tơdrong hŏk lăm tih, hnam dơnŏ mơdrŏng, mă hiơt lê̆ kơ dôm tơdrong noh ưh kơ ăn kơ lu bơ̆n đei hiôk chơt đunh sơnăm. Lăp minh Kră Yang lu bơ̆n đĕch lăng 'bôh tôm tơdrong lăm jơhngơ̆m kon bơngai. Yua kơ thoi noh, kơplah dan jơhngơ̆m kiơ̆ kơ Kră Yang wă, lu bơ̆n gô đei jơhngơ̆m rơih iŏk trŏ kơ bơngai bơ̆n hưch wă păng lăm tôm tơdrong arih. Năr 'nâu, năr mă 17 khei 10, sơnăm 2025, tơdrong tơdă 'Măn jơ krao khan rim năr apinh krao wơ̆n bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơwao nơ̆r Kră Yang hăm bơngai chih Gary E. Roberts, kơ̆l 'bai Kră Yang lăng 'bôh lăm jơhngơ̆m. Đei minh lăm lơ tơdrong pơlong lăng mă adruh tơdăm khul bơngai lui kơ 'Bok Kei-Dei gô tơ'bơ̆p noh jơ̆, pơm liơ wă kơ đei drơ̆ng iŏk jơhngơ̆m gơh gei đei đơ̆ng 'Bok Kei-Dei. Đơ̆ng tơdrong rơih iŏk tơdrong hŏk pơhrăm, rơih iŏk bôl buăl, truh tơ drơ̆ng iŏk tơdrong kăl hloh, thoi kơ rơih iŏk bơngai wă jing ŭnh om tơ anăp. Tôm tơdrong kăl kơ đơ̆ng Kră Yang chông anhăk. Tơdah lăng gah 'nguaih đĕch, lu bơ̆n 'bônh kơ tŭk lê̆ tôm tơdrong gĭt kăl tơpă lăm jơhngơ̆m. Đei minh tơdrong pơtih kơ tơdrong 'nâu đei chih lăm Samuel 1 chăl 16. 'Bok Kei-Dei wơh 'bok khan lê̆ hơdrol Samuel năm truh tơ hnam Jêsi wă pik pơgang rơmă kơ bơngai pơtrơp pơm pơtao đơ̆ng pơtao Sôl. Pơtrơp pơm pơtao tơ anăp gô đei minh lăm tơhngam 'nu kon Jêsi. Nhen thoi lăm tơdrong tơdă pơdah rup lăm tivi đei lơ bơngai apinh, Samuel đei lăng rim 'nu bơngai tih kơjung. Na hlĭch tơpă, Kră Yang tơ'bôh kơ Samuel mă bơngai ưh kơ đei bu ngeh, noh minh 'nu bơngai tơdăm mơlôh iĕ kơđeh wei triu, noh jơ̆ Đavit. Lăm kơplah noh, lu bơngai 'nhŏng tih kơjung đei jơhngơ̆m pran păng hơbŏ na ưh kơ đei rơih iŏk. Yua kơ kiơ thoi noh? 'Bok Kei-Dei roi kơ Samuel tơdrong juăt gah bơhngol kăl tơpă. 'Nĕ kơ lăng akâu rŏ hơbŏ tih bơngai noh, Inh ưh kơ iŏk sư, Inh ưh kơ lăng kiơ̆ thoi kon bơngai lăng, kon bơngai lăng gah 'nguaih, mă lei Kră Yang lăng 'bôh lăm jơhngơ̆m. Trong 7. Yua kơ thoi noh, 'bai hŏk ăn kơ tơdrong wă drơ̆ng iŏk noh jơ̆ ling lang kăl kơ apinh Kră Yang hơdrol kơ rơih iŏk, apinh Yang Bơhngol 'Lơ̆ng ăn kơ lu bơ̆n tơdrong gơh gei wă kơ lăng hăm măt gah bơhngol, na wer đơ̆ng tơdrong tơchĕng đơ̆ng đĕch kiơ̆ kơ akâu kar lăm teh đak. Yang Yêsu bơtho tơdrong juăt 'nâu lăm Markôs chăl 3. Kơplah Sư pơklaih bơngai jĭ ti kue lăm năr pơdơh Sabat, bơngai Pharisi arăng kơ̆l khan kơ Yêsu yoch, yua kơ lăng dôm kơ tơdrong bơ̆ jang lăm năr Sabat, noh jơ̆ yoch hăm khôi juăt 'Bok Kei-Dei, mă khan pơm tơdrong 'lơ̆ng dah pơklaih bơngai jĭ jăn. Yang Yêsu sơngon, na jet lăm Markôs chăl 3 trong 4: Lăm năr pơdơh Sabat, kiơ̆ kơ tơdrong juăt bơ̆n, athei pơm tơdrong 'lơ̆ng dah tơdrong kơnê̆, tơgŭm mơnat kon bơngai dah pơlôch bơngai? Lu sư ưh kơ hlôh 'Bok Kei-Dei dan ăn năr Sabat wă kơ kon bơngai đei pơdơh păng kơkuh kơ Sư, mă ưh kơ dan ăn lăm khôi juăt nhen thoi pơgŏ noh, na truh tơ hiơt kơ khôi juăt tih hloh: 'mêm mơnat. 'Mêm mơnat tơpă ling lang pơm tơdrong 'lơ̆ng păng tơgŭm lu bơngai oei pơmat tat. Tơdrong 'nâu ưh kơ sĭ hơdrô̆ trŏ lăm rơih iŏk tơdrong bơ̆ jang dah rơih iŏk dôm tơdrong lăm rim năr đĕch, mă trŏ lăp lăm jơhngơ̆m hưch wă gah ŭnh om. Lơ lu adruh tơdăm rơih iŏk lăng gah akâu jăn, hŏk lăm lơ, hnam dơnŏ mơdrŏng dah đei anăn lăm tơdrong jang kon pơlei. Mă lei hưch wă lăm khul bơngai lui ưh kơ hơdrô̆ pơgơ̆p 'bar 'nu bre sư đĕch, mă đei krao iŏk gah bơhngol đơ̆ng lăm bơhngol Kră Yang ăn kơ bre sư, wă kơ hơdai păng pơjing tơgŭm dih băl. Inh 'blŏk kơ inh kơplah hlôi mơn kơ pơjing ŭnh om. Kơplah noh, inh jơ̆ minh 'nu bơngai drŏ-nglo đei lơ tơdrong tam mă 'lơ̆ng, ưh kơ đei mŭk tơmam thoi bơngai nai. Akăn inh jơ̆ minh 'nu bơngai đơ̆ng lăm hnam dơnŏ bơngai lui arih 'lơ̆ng. Lei na blŭng a, mĕ 'bă kư̆m ưh kơ gan ngeh kơ inh. Na lăm tơdrong krao khan păng chă Kră Yang, mĕ 'bă akăn inh đei Kră Yang tơ'bôh ăn wă kơ mơn băt tơdrong kăl hloh ưh kơ lăng gah 'nguaih dah tơdrong arih gah 'nguaih, mă noh jơ̆ lăm jơhngơ̆m păng Kră Yang đei krao iŏk inh. Mĕ 'bă hơkat pŭn hiôk ăn kơ ŭnh om nhi. Na truh dang ei, inh oei ling lang băt bơnê kơ Kră Yang tơdrong noh. Đơ̆ng hlôi mơn tơdrong 'nâu, inh đei mơn 'bôh pêng tơdrong kăl kơ drơ̆ng iŏk. Mă minh, 'nĕ kơ hăt hot kiơ̆ kơ lăng gah 'nguaih. Mă 'bar, athei 'măn jơ krao khan, chă tơdrong gơh gei păng bơtho tơ'bôh đơ̆ng Yang Bơhngol 'Lơ̆ng, wă kơ lăng hăm măt gah bơhngol, mơn băt dôm tơdrong tơpă lăm jơhngơ̆m. Tuch luch, kơplah Kră Yang tơl tơwih, lui gơnang păng chu yom, mă khan nơ̆r tơl tơwih đơ̆ng Sư phara kơ lu bơ̆n tơchĕng. Hrei âu, kơplah buăl năm lăm tơdrong ŭnh om, lơ bơngai 'lơ̆p khul bơngai lui oei trăp dêh kơ lăng gah 'nguaih, akâu jăn guăng 'lơ̆ng hơyă, hnam dơnŏ mơdrŏng, hŏk lăm tih, dah đei tơdrong jang kơjăp ling lang. Dôm tơdrong noh ưh kơ glăi. Mă lei, tơdah yua kơ dôm tơdrong noh wă rơih iŏk bơngai jing ŭnh om, na 'bônh dêh kơ năm lăm tơdrong ơh sơngon. Yua kơ dôm tơdrong noh gah sĕch akar, gah 'nguaih, gô tơplih kiơ̆ kơ sơnăm. Păng tơdrong noh lu bơ̆n ưh kơ gơh wă pơwei. Tơdrong kăl dêh lăm ŭnh om khul bơngai lui ưh kơ hăm măt lăng 'bôh gah 'nguaih, mă hăm jơhngơ̆m băt 'mêm kơ 'Bok Kei-Dei, băt arih kiơ̆ kơ nơ̆r Sư, păng hăm pơma tơnuh hơdai păng trong yak năm lăm tơdrong arih ŭnh om, wă hơdai pơkeh lăm trong yak năm kiơ̆ Kră Yang tôm tơdrong. Yua kơ thoi noh, tơdah buăl oei lăm sơnăm wă yak năm pơjing ŭnh om tơ anăp, athei krao khan apinh Kră Yang ăn kơ buăl đei măt gah bơhngol, wă kơ lăng klĕch kơ gah 'nguaih, wă kơ buăl mơn 'bôh ayơ bơngai mă Kră Yang rơih iŏk ăn kơ chăl arih buăl. Rŏ lăng bơngai noh 'bôh blŭng a tam mă lăp măt lăng đơ̆ng buăl, mă lei tơdah buăl pơjao ăn kơ Kră Yang chông anhăk, Sư gô tơ'bôh tơdrong gĭt kăl tơpă lăm jơhngơ̆m bơngai noh. Kơplah hŏk pơhrăm drơ̆ng iŏk kiơ̆ kơ tơdrong bơtho tơ'bôh đơ̆ng Kră Yang, mă khan lăm tơdrong hŏk pơhrăm, rơih iŏk tơdrong bơ̆ jang, rơih iŏk bôl buăl, dah rơih iŏk bơngai wă pơjing ŭnh om, bơngai 'lơ̆p gô yak năm lăm tơdrong gơh gei, weh wer đơ̆ng tơdrong ưh kơ trŏ, păng đei tơdrong pŭn hiôk kơjăp đunh đơ̆ng Kră Yang tuh ăn. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kơkuh kơ Kră Yang mă 'mêm, kon bơnê kơ Ih, yua kơ minh 'nu Ih đĕch jơ̆ Tơ'ngla 'bôh rơđah lăm jơhngơ̆m. Apinh tơ'blŏk kơ kon huay kơ hăt hot lăng kơ gah 'nguaih, mă ling lang chă tơdrong đơ̆ng Ih wă lăm drơ̆ng iŏk, mă hloh hloi, noh rơih iŏk bơngai wă pơjing ŭnh om. Apinh Yang Bơhngol 'Lơ̆ng chông anhăk 'bôh dôm tơdrong gĭt kăl lăm jơhngơ̆m bơngai nai, păng băt lui gơnang kơ tơdrong gơh gei đơ̆ng Ih. Hơpơi kơ tơdrong arih păng ŭnh om kon ling lang tơ'bôh jơhngơ̆m 'mêm păng bơtho tơ'bôh đơ̆ng Kră Yang. Kon kŭk kơ̆l krao khan hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng, ŭnh om noh jơ̆ tơdrong drơ̆ng iŏk gĭt kăl dêh kơ lăm chăl arih kon bơngai. Rơih iŏk glăi gô đei tơdrong chŭr nuih, mă lei rơih iŏk trŏ kơ thoi Kră Yang wă gô đei tơdrong pŭn hiôk ling lang. Yua kơ thoi noh, 'nĕ kơ hăt hot druh kiơ̆ lăng guăng 'lơ̆ng gah 'nguaih, athei krao khan, chă tơdrong lăp đon đơ̆ng Kră Yang, păng wă kơ Sư tơ'bôh ăn kơ buăl bơngai mă buăl wă pơjing jing ŭnh om. Kơplah pơjao kơ Kră Yang chông anhăk, na ưh kơ sĭ buăl đei ŭnh om hiôk chơt đĕch, mă đei pơjing hnam tơnŏ lui yom, tơ'bôh tơdrong 'mêm păng gơh gei đơ̆ng Kră Yang. Kơkuh kơ đĭ đăng, hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng đei pŭn hiôk păng gô tơ'bơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Buăl mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hơnat hơnat kiơ, kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tơluch hla 'bai, chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih email tơ hơnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ buăl, tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơ'bưh hăm buăl.